ٹھیک ہوسو، وسدے تے رسدے پئے ہوسو۔ پروگرام تھل ثقافتی جھوک دے نال حاضر خدمت ہاں۔ اے پروگرام فیس بک عباس سواگ تھل ثقافتی رنگ چینل دے اتے تے یوٹیوب چینل دے اتے بیک وقت شائع تھیندے۔ ایندے وچ اساں ڳالھ مہاڑ کریندے ہیں، قصے کہاݨیاں سݨویندے ہیں، سرائیکی ثقافت دیاں ڳالھیں کریندے ہیں۔ اوندے نال نال اساں تہاکوں مختلف شعراء دیاں شاعری دا گلدستہ بݨا تے تساں دوستاں کوں اساں پہنچیندے سے۔ حنین طیب ٻال ساݙا پروگرام وچ آندے آندے ہی لنگھ ڳئے۔ اساں ایکوں دل دیاں اتھاہ گہرائیاں نال خوش آمدید آہدے ہیں۔ ہکو کم کریسو کہ جیڑھے علاقے توں وی پروگرام ݙیہدے پئے وے، اپݨے علاقے دا ناں لازمی لکھا کرو۔ شہراز بھٹہ، وعلیکم السلام۔ تاکہ ساکوں پتہ لڳے کہ ساݙے پروگرام کوں دوست کتھوں ݙیہدے پئے ہن سئیں۔ اچھا، بسم اللہ کروں پروگرام۔ امجد کلاچی خان، آہدا پئے گڈ، سجاد تھند صاحب، بسم اللہ، ماشاءاللہ، وسدے رسدے رہو۔ جیویں جیویں دوست پروگرام وچ آندے ویندن، ہوا گھلی رہ ڳئی اڄ، تے ہوا دی وجہ توں تھوڑا تھوڑا ایویں ڳچی کیویں نپیدی ٻیٹھی ہے۔ امجد کلاچی خان گڈ، سجاد تھند آہدا پئے گڈ، حنین طیب آہدا ٻیٹھے، جمن شاہ توں سئیں، بسم اللہ۔ مرشد، اساں جمن شاہ آندے ویندے رہندے سے، تساں اپݨا نمبر شیئر کر چھوڑو تاں تہاݙے نال ساݙی ضرور ملاقات تھی ویسی۔ الیاس عاجز صاحب ساݙے پروگرام وچ لنگھ ڳئے ہن، اساں انہاں کوں وی دل دیاں اتھاہ گہرائیاں نال خوش آمدید آہدے ہیں۔ ساݙا انتہائی مٹھا بھرا ہے، محترم بھائی جان ہے۔ تاں کریندے ہیں باقاعدہ پروگرام دا آغاز کہ خط لکھݨ دا کہیں دو زمانہ تاں نئیں، خط لکھݨ دا کہیں دو زمانہ تاں نئیں۔ مہر سجاد، ساجد رضوان صاحب۔ خط لکھݨ دا کہیں دو زمانہ تاں نئیں، ایویں روح آ ڳئے بس ملاقات دا، تے 5 روپے دا لفافہ ادھارا گھدم، پتہ تیکوں تاں ہے میݙی اوقات دا۔ الیاس عاجز صاحب، بسم اللہ، فتح جنگ اٹک توں، وعلیکم السلام سئیں، پوری ٹیم کوں سلام ݙیندے پئے ہن سئیں، وسدے رسدے رہو سئیں۔ فراز احمد صاحب، ڈاکٹر انصر اولکھ صاحب، وعلیکم السلام۔ خط لکھݨ دا کہیں دو زمانہ تاں نئیں، ایویں روح آ ڳئے بس ملاقات دا، 5 روپے دا لفافہ ادھارا گھدم، پتہ تیکوں تاں ہے ساݙی اوقات دا۔ لوڑ کاغذ قلم تھئی تحریر لو، او وی سو در پھراں رب دی کائنات دا۔ ہݨ کاغذ قلم ݙوہیں موجود ہن، جھڑ جھلیندا نئیں اکھیں چوں برسات دا۔ ہتھ کاغذ دو نینداں شباڑو تھیندے، خط لکھݨ دا مسئلہ اولا بݨے۔ بدقسمت جو ہاں توں ملاقات دا، جیکوں رستہ بݨے او کللا بݨے۔ فیاض احمد صاحب تونسہ شریف توں، ملک امیر حسین کچر صاحب، بسم اللہ۔ شہراز بھٹہ، شوکت رینجر، بسم اللہ سئیں، وعلیکم السلام سئیں، وسدے رسدے رہو سئیں۔ جیوو پئے شالا، شالا کجھ نہ تھیوے۔ حنین طیب آہدا ہے، لباس دے اجلے لوک من دی میل لکیندن پھردے، مائے ڄائے دی قدر کوئی نہ، ماں ٻولے رشتے نبھیندے سئیں۔ اڳلے دن جی ہک دوست نے سانجھ کیتی ہائی کہ کھلاوݨ آلاں کوں کیا اکھیجے، رواوݨ آلاں کوں کیا اکھیجے، نچݨ آلی کوں کنجری آہدیں، نچاوݨ آلاں کوں کیا اکھیجے۔ کیا خوبصورت سانجھ ہائی ہک دوست دی، میݙے دل کوں بھاݨی ہے سئیں۔ میں ولا ولا تاں دوستاں کوں سݨیندا ٻیٹھاں کہ رووݨ آلاں کوں کیا اکھیجے، رواوݨ آلاں کوں کیا اکھیجے، کھلݨ آلاں کوں کیا اکھیجے، کھلاوݨ آلاں کوں کیا اکھیجے، نچݨ آلی کوں کنجری آہدیں یا نچݨ آلی کوں نیچ آہدیں، نچاوݨ آلیاں کوں کیا اکھیجے۔ عنایت اللہ خان نیازی، وعلیکم السلام، ساݙا مٹھا بھرا۔ فراز احمد تونسہ شریف توں، قدیر خان آہدا ٻیٹھے سئیں، وݙی حیاتی ہووے سئیں، وسدے رسدے رہو۔ تاں میں ہک نکی جیہڑی ڳالھ سݨاوݨی ہے۔ ہک بندہ نا، اوندی بیگم مر ڳئی۔ اوندا نکڑا جیہڑا ہک ٻال ہا، 20 سال جیلے اوندی عمر تھی ڳئی نا، ڳالھ بڑی پتے دی اے، سݨو چا، وت ایویں شاعری تے وت ٻجھارت تے وت ایویں ڳالھیں مہاڑیں کریندے رہ ویسوں۔ سنگت دا تعارف وی تھیندا رہ ویسی۔ حق نواز صاحب، ماشاءاللہ، وݙی حیاتی، رحیم یار خان توں۔ اساں ممنون و مشکور ہیں سئیں۔ کوٹویلا راجہ، ویری نائس پکس، انڈیا توں ساݙا چینل ݙیہدا ٻیٹھے سئیں۔ اساں انہاں کوں دل دیاں اتھاہ گہرائیاں توں خوش آمدید آہدے ہیں۔ یوٹیوب دے چینل تے ٻیٹھے، اساں ممنون و مشکور ہیں سئیں۔ اچھا، او ٻال کوں پلیندا پسیندا رہ ڳیا۔ پتر اوندا یونیورسٹی اچ پہنچ ڳیا، اعلیٰ تعلیم حاصل کیتس۔ روز او پتر کوں ہکا ڳالھ آکھے، آکھے میݙے ٻچڑا میں تیݙی شادی کرینداں، میݙی خواہش ہے، محمد عمران چھینا آہدے، میں تیݙی شادی کراں، میں تیݙی خوشی ݙیکھاں، کیونکہ تیݙی ماء وی میں ہاں، تیݙا پیو وی میں ہاں۔ بڑے ݙینہاں دے بعد نا پتر نے آکھے، مصور عباس سواگ صاحب، کہ بابا ہݨ میں شادی کرینداں۔ پیو اوندے دی خوشی دی انتہا نہ رہی کہ اڄ میݙے پتر نے اپݨے منہ آکھے کہ میں شادی کرینداں، تاں چلو خوشی دی ڳالھ ہے۔ بس ݙینہہ رکھیچ ڳئے، تاریخ آ ڳئی، شادی تھی ڳئی، پیو ٻہوں خوش تھیا، دلہن کوں گھر گھن آیا، جشن منایوس، لکھاں کروڑاں روپے لایوس، یعنی پتریتا تے دھیتا آپ تھیا، جونج ݙتوس۔ نذیر خان صاحب آذربائیجان توں، بسم اللہ کراں بھرا میݙا۔ خوش نہال تھی کے گھر آیا تے جیڑھے ویلے رات آئی سہاڳ دی، اوں اپݨے گھر آلے کنیں پچھا کہ ایں گھر اچ ٻیا کون کون رہندے؟ اوں آکھیا ایں گھر دے وچ رہندن اساں ݙو بندے۔ کیڑھا کیڑھا؟ ہک اوں آکھیا میں تے ٻیا میݙا پیو۔ اوں آکھیا تیݙی تاں سمجھ آندی ہے، چلو توں میݙے گھر آلا ہیں، تیݙے پیو دی سمجھ میکوں نئیں آندی۔ ڳالھ بڑی پتے دی ہے، بڑی سبق آموز ہے، ایندے اچ ٻہوں وݙ، ٻیا کون کون راہسی؟ اوں آکھیا ہک میں راہنداں، ہک میݙا پیو راہندے، ٻیا توں راہسیں۔ اوں آکھیا تیݙی سمجھ آندی ہے لیکن تیݙے پیو دی سمجھ ساکوں نئیں آندی۔ ایں اوکوں سمجھایا کہ میݙا پیو میݙا دوست ہے، میݙی ماء بچپن کنیں مر ڳئی ہئی، میݙے پیو میکوں پالا ہے، میکوں پوسا ہے، میکوں وݙا کیتا ہے، میکوں جوان کیتا ہے، میکوں اڄ ایں سٹیج تے گھن آئے۔ اچھا، تاں میں اپݨے پیو کوں کہیں صورت اچ کھو نہ سڳدا۔ مار مسلم تھند، عرفان خان بدرو، میٹا شریف جگوال، بسم اللہ۔ ایں آکھیا کہ میں اپݨے پیو کوں نہ چھوڑ سڳدا۔ ایویں توں تکرار ودھدا رہیا، ݙیہاڑیاں گزردیاں رہ ڳیاں، اللہ پاک نے تریمت دا پیر بارا چا کیتا تے خیر نال اوندا پتر ڄم پیا۔ وݙی خوشی منائی ݙاݙے نے کہ بھئی میکوں پوترا اللہ پاک نے ݙتا ہے۔ جیڑھے ویلے اوندا پتر ڄما، کجھ ݙینہاں دا تھیا تے تریمت اڳے نالوں ودھ کے ہݨ شور پاتا، کیونکہ عورت کوں ہتھیار مل ڳیا کہ بھئی میݙے کولوں ہݨ پتر جیسا ہتھیار موجود ہے، اگر اے کوئی ایسی ویسی کریسی تے میں پتر کوں چیندی تے ویندی۔ اوں اپݨے گھر آلے کوں آکھیا، اوں آکھے اساں ایں گھر دے مالک ہیں، اڳے تاں توں تے میں ݙو ہاسے لیکن ہݨ ساݙا آ ڳئے پتر۔ ایں گھر اچ اے جیڑھا ٻڈھا کھانبھا پئے نا، ایکوں اتھاں نئیں ہووݨا چاہیدا، ایکوں اتھاں نئیں ہووݨا چاہیدا، کیونکہ اے گھر ساݙا ہے، ایں ٻڈھڑے دا ایندے تے کوئی حق کونی۔ اچھا، اوں آکھیا نہیں تاں کیا کریسیں؟ اوں آکھیا نہیں تاں میں ایہو کجھ کریساں کہ میں اپݨے پتر کوں چا کے اتھوں لڳی ویساں، توں ودا رہسیں تائیں واݨ وٹیندا۔ ڳالھ ٻہوں زبردست ہے، سبق آموز ہے۔ اوں آکھیا اڄ رات دا تیݙے کول ٹائم ہے، کل اگر تیݙا پیو ایں گھر اچ ہویا تاں کٹویلا راجا تاں اساں اتھاں کونہ رہسوں۔ کہ ٹھیک ہے جی۔ رات تھئی، ادھ رات دا ویلا ہا، ایں پیو کوں جڳایا۔ ٻہوں کو لڄی پتر ہئی۔ ایں آکھیا کہ بابا آ لانگ ڈرائیو تے ڄلدے ہیں، کار تے چڑھا، پیو کوں نال چڑھایوس۔ ہک سنڄ بیابان جنگل اچ گھن ڳیا۔ اتھاں ونڄ کے نا ایں کار روکی، ایں اپݨے پیو کوں آکھیا کہ بابا تیݙی میݙی منزل اتھاں مک ڳئی، اڄ توں تیݙا میݙا رستہ جدا۔ اوں آکھیا میݙا پتر مٹھا تھی۔ کیا؟ اوں آکھیا میں اپݨے پیو کوں 10 کلومیٹر پچھاں چھوڑا۔ کتھاں چھوڑا؟ جتھاں توں میکوں چھڑیندا پئیں، اتوں 10 کلومیٹر پچھاں لہایا ہم۔ اڄ توں 25 سال پہلے۔ صرف 20 سال دی وتھ ہے، توں میکوں چھڑیندا پئیں اتھاں، کوشش کر میکوں تھوڑا اڳوں تے چھوڑ، تاکہ تیݙا پتر تیکوں اس توں وی اڳوں تے پڄاوے۔ اوں ویلے اوندے عقل کم کیتا۔ اوں آکھے، یار، اے تاں کم خراب ہے، اے تاں مکافات عمل ہے۔ اوں آکھے، اچھا بابا، کار تے چڑھ آ۔ او واپس ولیا۔ اوں آݨ کرانگیں تریمت کوں آکھے کہ توں اتھاں راہویں تاں رہ پئی، نہ راہویں تاں تیݙی ساکوں لوڑ کائنی۔ اساں ابے دے کٹھے رہ گھنسوں۔ اے ہے مکافات عمل کہ جیویں کریسو، اونویں بھریسو۔ بزرگ سݨویندے ہن کہ کوئی کہیں دی ݙاچی کھولی ویندا ہئی تے انہاں دی تریمت ای بھڄائی ویندا ہئی۔ اے پراݨے ویلے دی ڳالھ ہے۔ تے اڳوں کوئی دریا ہئی، پاݨی دا چھاڑا ہئی یا کوئی پاݨی کھڑا ہئی، ݙاچی اوندے اچ ٻہہ تھئی۔ او اٹھاوݨ دی کوشت کرے، ݙاچی نہ اٹھے۔ تاں اوں تریمت نے آکھیا کہ ٹینشن نہ گھن، ایں ݙاچی دی ماء ای ایویں ٻہہ رہندی ہئی پاݨی اچ، اے انہاں دی خاندانی بیماری ہے۔ اچھا، اوں آکھے ایندا مطلب اے ہے کہ بھئی اے نسل در نسل سلسلہ چلدا آندا ہے۔ تاں اوں آکھے، اچھا وت ایویں ہے، تیݙی منزل اتھاں ہی مک ڳئی۔ اتھاؤں پچھتے ویندے پئے ہیں، تیکوں تیݙے گھر پڄیندا پیاں، ݙاچی تہاݙی تہاݙے بوہے تے ٻدھدا پیاں۔ اڄ توں نکلی ویندی، کل تیݙی دھی انویں نکلسی۔ اے ہے مکافات عمل۔ تساں کہیں نال بھلا کریندے پئے وے تاں او بھلا آسی۔ ایویں نہیں تھی سڳدا کہ تساں کݨک وہا کے چݨے چاؤ، جیڑھی شے وہیسو اوہا شے چیسو۔ تاں مقصد آکھݨ دا اے ہے کہ اڄ کل دے نوجوان چھوہر رناں دے آکھے لڳ کے اپݨے بزرگ والدین دی جیڑھی بے ادبی کریندے کھڑن، گستاخی کریندے کھڑن، انہاں کوں ڳالھیں کڈھیندن، انہاں کوں مریندن، اے کوئی اخلاقی جواز نہیں۔ اگر تیݙی تریمت تیݙے ماء پیو دے کٹھے نہیں رہ سڳدی تاں وت تیکوں وی اوندے نال رہوݨ دا فائدہ کوئی نہیں۔ مقصد آکھݨ دا اے کہ اپݨے والدین نال محبت کرو، انہاں دی بڑا جذب، وݙا اجر عظیم ہے۔ ایندے بارے اتنیاں معتبر احادیث ہن۔ سرکار دو عالم نے فرمائے کہ اگر کوئی یعنی اپݨے والدین کوں ضعیفی دے وچ پاوے تے ولا ای جہنم لڳا ونڄے، میکوں بندے تے وݙا افسوس ہے۔ مطلب اے کہ جنت جہنم تہاݙے گھر اچ ہے، او ہے تہاݙی ماء تے تہاݙا پیو۔ تاں مطلب اے ماء دے پیراں دے ہیٹھ جو اللہ جنت رکھ ݙتی ہے۔ تے تساں سویرے سویرے اٹھی کے آکھو، اماں آکھے روٹی کھا گھن تے توں آکھ سر نہ کھا۔ ایویں تھیندا پئے معاشرے دے وچ۔ اے جیڑھیاں ڳالھیں میں کریندا ٻیٹھاں، اے ایویں تھیندیاں پئن۔ او آکھے ٻچڑا رات چرکے ولیں، میں ستی کوئناں، میں تیݙی انتظار اچ رہ ڳئی ہاں۔ اے معاشرے دی نزاکت ہے، اے ماء دی ممتا ہے کہ ماء جے تک پتر گھر نہ آوے، ماء جاڳدی ودی رہندی ہے، ماواں کونی سمدیاں۔ تے ماء جو دھمی نال آکھے، ٻچڑا رات کتھاں ہاویں، میں چرک تک تیݙی تانگھ رکھی ہے، تیݙی آس تے ٻیٹھی رہی ہاں، تاں توں اڳوں آکھے اماں سر نہ کھا، اماں ڈھانڑ لے کے میں چرکے ولا، میلے تے ڳیا ہم راتی۔ نہ توں پوری رات عبادت اچ کھڑا رہ ڳئیں جو ماء تیݙا سر پئی کھاندی ہے؟ نہ میلے تے نچݨ آلے کھسرے تے بے ہنگم آوازاں تیݙی ماء دی آواز کنیں بہتر ہن؟ جیڑھی کنجری تے پیسے سٹیندا رہ ڳئیں، جیڑھے کھسراں تے ساری رات اپݨے پیو دی ناجائز دولت لٹیندا رہ ڳئیں، او تیݙی ماء کنیں چنڳے ہن جو ماء کوں آہدا پئیں کہ میݙا سر نہ کھا، میں میلے توں تھکا آیاں؟ توں کیڑھی کار کریندا رہیں پوری رات؟ اے ساݙے معاشرے دے ناسور ہن۔ اف ہک لفظ اللہ پاک نے قرآن مجید اچ آکھیا ہے کہ اف تک نہ آکھو۔ سرکار دو عالم کنے پچھا نے اف اوں کہ اس کنے چھوٹا لفظ ٻیا ہئی کوئی کرو، ورنہ اے وی اللہ پاک آکھے ہا۔ مطلب آکھݨ دا اے کہ اگر تہاݙے والدین زندہ ہن تاں خدارا انہاں دے نال پیار کیتا کرو، انہاں دا خیال رکھیا کرو۔ انہاں کوں اٹھایا کرو، ٻلہایا کرو، دھوایا کرو، انہاں کنے دعاواں پنیا کرو۔ پیراں تہاکوں شے نہیں ݙیوݨی۔ اے سب دکاناں، اے سب فلماں۔ اگر کوئی دنیا چ رشتہ ہے نا، او صرف ہکو ہے، او ماء دا ہے۔ اے اللہ دے بندے، ماء کنے چنڳی کوئی شے ٻئی ہے؟ عورت تہاݙے روپ دی، تہاݙے چہرے دی، تہاݙے خون دی بکھی ہے۔ پردیس وچ کݙیں کھڑا ہوویں نا، تے گھر فون کریں تے گھر آلاں کول پچھیں کہ میں وطن تے ولیا آنداں تے تہاݙے واسطے کی شے کی شے گھدی آواں، تے کوئی کیا فرمائش کریسی، کوئی کیا کریسی۔ کݙیں کوئی ماء کنے پچھے، تاں پتر تیݙا پچھدا پئے تیݙے واسطے کی شے آناں؟ او آکھے میݙے واسطے صرف توں ول آ۔ اے معاشرے دیاں نفاستاں، اے ماء دی ممتا ہے۔ ایں ماء دی ممتا کوں ماء دی ممتا رکھو۔ اک مدت سے میری ماں نہ سو سکی تابش، اک مدت سے میری ماں نہ سو سکی تابش، میں نے اک بار کہا تھا مجھے ڈر لگتا ہے۔ ہائے ہائے، کیا کمال دا شعر ہے۔ اے تابش صاحب دا شعر میݙے ہاں تے لکھا کھڑا رہ ویندے۔ تے یعنی کجھ شعر ایجھے ہوندن جیڑھے تہاݙے دل تے نقش تھی ویندن۔ اے واحد شعر ہائی جیڑھا میکوں ٻہوں بھاندے، کیونکہ او ماء دی ممتا نال ہائی۔ اے برکت رمدانی جمالی بلوچ، جمالی علی حسن رمدانی جمالی، بستی حاجی غلام نبی خان جمالی بلوچستان توں سئیں۔ بسم اللہ، وسدے رسدے رہو۔ حنین طیب صاحب بسم اللہ۔ برکت رمدانی جمالی بلوچ سئیں، وسدے رسدے رہو۔ میکوں وݙی خوشی تھیندی ہے جیڑھے ویلے کتھاؤں ٻہہ کے، پورا گروپ ٻہہ کے بندہ ناچیز دا پروگرام ݙیہدا ٻیٹھا ہوندے۔ فرمائش کیتی کرو کہ یار ساکوں ماء ٻولی دی اے شے سݨواؤ، ساکوں لولیاں سݨواؤ ساکوں۔ محمد کامران گھلو صاحب حیدرآباد تھل توں سئیں، بسم اللہ، وسدے رسدے رہو۔ شالا کجھ نہ تھیوے، شالا تتی وا نہ لڳے، تے اللہ بھانویں دشمن دا وار خطا تھی ونڄے، تے اللہ پاک تہاکوں کہیں کمینے دا محتاج نہ کرے۔ اچھا، اڄ سݨا سے تے حیدرآباد تھل بارش تھئی ہے۔ قیصر عباس بلوال سئیں، سر پردیس دے وچ ماں کی دعا کی وجہ سے، کوئی شک کونی۔ ایں دنیا تے شاکر خدا دی قسم، ہک ماء مخلص ہے، ٻیا خدا مخلص ہے۔ ٻیا کوئی کوئنی وے کاکا۔ بس باقی کوڑ دے فلماں ہن، ڈٹا لائی ودے ہیں ایویں بھئی توں وی میݙا یار ہیں تے میں تیݙا یار ہاں۔ ساݙا کزن اصغر عباس اچھی سواگ لاہور توں ساݙے پروگرام وچ آئے۔ اساں دل دیاں اتھاہ گہرائیاں نال انہیں کوں آہدے ہیں خوش آمدید۔ اعجاز خان بلوچ سئیں، اعجاز خان بلوچ لودھراں توں، وعلیکم السلام۔ وسدے رسدے رہو، شالا کجھ نہ تھیوے، شالا تتی وا نہ لڳے۔ تے تیݙے ناں تے بارش عاشق اے، ساݙے وطن تے آ مت مینہ تھیوے۔ تیݙی چپ توں کال تریہہ مارے، لب چول الا مت مینہ تھیوے۔ تے ہاں مٹھے تانگھ دی تریہہ کولوں، لب چول الا مت مینہ تھیوے۔ اساں راکب منگ منگ تھک پئے ہیں، منگ آپ دعا مت مینہ تھیوے۔ تاں اے ہن کجھ ݙوہڑے جیڑھے میں تساں دوستاں دی نذر پیا کرینا۔ تاں ملک اختر کھرل، واہ واہ تے واہ واہ۔ اگر گھر ہیں تاں علی بھتریجے کوں ڈھیر سارا تھبا بھر کے ساݙی طرفوں ڳکڑی پاویں چا، ڳکی پا کے تے انہاں کوں پیار ݙیوائے۔ ساݙے نال ڈھیر ݙینہہ تھی ڳن اوندی ملاقات کائنی تھئی۔ اعجاز خان بلوچ صاحب آہدا پئے کیا حال ہے سئیں؟ میں بالکل ٹھیک ہاں۔ تہاݙا لودھراں ٹھیک ہے؟ تہاݙا بہاولپور ٹھیک ہے؟ ریاست تہاݙی پوری ٹھیک ہے؟ ریاست دے راہوݨ آلے لوک ٹھیک ہن؟ اصغر خان سواگ صاحب دی نذر میں ہک ݙوہڑا پیا کرینا کہ تیݙی مونجھ دا ماہ رمضان لڳے، میݙی سک اعتکاف اچ ٻہہ ڳئی اے۔ اکھ تھئی مصروف تراویاں وچ، ہنج سجدے دے وچ ڈھہہ ڳئی اے، تے دل حرص ہوس توں پاک تھئی، بکھ لہندی لہندی لہہ ڳئی اے، تے جئیں روح کوں آصف روزے ہن، اوہا عید نماز توں رہ ڳئی اے۔ ساݙا سوہݨا مرشد سئیں پیر و مرشد سید غوث شاہ گیلانی ساݙے پروگرام وچ لنگھ آئے۔ دست بستہ گزارش ہے کہ تساں ساݙا ماݨ ہیوے، تساں ساݙا فخر ہیوے، تساں ساݙے علاقے دی پہچاݨ ہیوے۔ اولاد علی سید زادہ پیر سید غوث شاہ گیلانی ساݙے پروگرام دے وچ آئن۔ اساں انہاں کوں دل دیاں اتھاہ گہرائیاں نال خوش آمدید آہدے ہیں۔ پیر مرشد سید غوث شاہ صاحب دی نذر چار لائناں پیا کرینا سئیں مرشد کہ سیک جئیں وقت آئے، سیک جئیں وقت آئے، جیکوں مل پئی اے چھتری دی چھاں ڳئے پیا۔ قیصر عباس بلوال، میں مرشد غوث شاہ دی نذر چار لائناں کر گھناں، تہاݙی فرمائش پوری کرینا کہ سیک جئیں وقت آئے، جیکوں مل پئی اے چھتری دی چھاں ڳئے پیا، تے نہ پنہاویں کیہاں کہیں دا شکوہ کراں، اوپرا ڳئے پیا، آپݨا ڳئے پیا، تے سرد آہ نال عرش معلیٰ توݨی میݙی منت وی تیݙا ناں ڳئے پیا۔ میں تاں جوڳی آں، اڄ یا سبھائیں ٹر ویساں، لوک تیں کنے پچھسن کتھاں ڳئے پیا۔ سئیں قیصر عباس بلوال سئیں، تہاݙی نذر پیا کرینا چار لائناں کہ تیکوں رسݨ دا شوق اے سوچ کے رس، تیکوں رسݨ دا شوق اے سوچ کے رس، میکوں منتاں کرݨ دا ݙا بھل ڳئے۔ ولا سݨو سارے دوست، انجوائے کرو، پوئٹری کوں اپݨے تے طاری کرو۔ جون عباس سواگ صاحب، سلمان عباس صاحب، اختر سراݨی کوٹ سلطان لیہ توں، بھرا تیݙا زندگی دی خیر ہووے۔ سئیں تہاݙیاں محبتاں ہن، بھرا میݙاں دیاں، ساری سنگت دی محبت ہے۔ تساں ایجھے ویلے رات دے ایݙے پالے ایݙی ٹھڈ اچ بندے ناچیز دے پروگرام کوں ݙیدھے پئے وے۔ اڄ کل ساݙے پاسے اے بیماری ہے، اپݨے کول جیڑھے مہمان آندن، کیا فرمیندے پئن سئیں، انہاں کوں کھلاوݨ کیتے اساں اپݨیاں دی غیبت، گلے شکوے، حسد کر کے انجوائے کریندے ہیں۔ اے تاں 100% ایویں سئیں۔ مرشد سئیں ممنون ہیں، ساکوں ڈھیر ساری داد ݙتی ہے پیر مرشد سید غوث شاہ گیلانی صاحب نے کہ تیکوں رسݨ دا شوق ہے سوچ کے رس، میکوں منتاں کرݨ دا ݙا بھل ڳئے۔ جیویں تھل دامان دے رستے دو چھل پٹھݨ دا ونڄ دریا بھل ڳئے۔ ایں ہکے سال اچ سوچ تاں سہی، تیکوں کتواں قول ولا بھل ڳئے۔ تے غمخوار سریر دی مسجد وچ ہتھ چاتم لفظ دعا بھل ڳئے۔ تاں وسدے رسدے رہو۔ سید سردار قیصر عباس خان بھروال، ماشاءاللہ، سر سلامت رہو، ہزاروں سال جیوو سئیں، تساں جیوو۔ حیاتی او حشر کیتن، حیاتی او حشر کیتن، حشر دی ڳالھ بھل ڳئی ہے۔ مرشد، غور نال لائناں سݨسو کہ میں بڑے خلوص نال پروگرام کرینداں اور باقاعدہ تیاری نال پروگرام کرینداں کہ حیاتی او حشر کیتن، حشر دی ڳالھ بھل ڳئی ہے۔ خداوندا ساݙے کولوں ٻیا برداشت نئیں تھیندا۔ کلتھوں کر کٹھے ٹکڑے، ٻیٹھی ہک ماء پٹیندی ہئی۔ کلتھوں کر کٹھے ٹکڑے، ٻیٹھی ہک ماء پٹیندی ہئی۔ میکوں آہدن ایہو چا ونڄ، مکمل لاش نئیں تھیندی۔ تاں ارداس کیتم نوی ڳالھ سݨی، ملا دھاں فریاد دا ولدا نئیں۔ میݙی دھاڑ پٹاک تے رو پٹ تے، کئیں حال تیݙا ہاں ہلدا نئیں۔ تیکوں اپݨے ذکر دا چنتا ہے، میݙے پیٹ دا دوزخ پلدا نئیں۔ توڑے ککھ آں قول دا پکا ہاں، ہݨ ڈھیر خدا میں ولدا نئیں۔ تے تیݙا حق بݨدا ہے میݙی پاس کرݨ، جیلے میں نہ کہیں دا بݨ سڳدا۔ میݙا جو حق بݨدا ہے ݙے میکوں، میں محشر تئیں نئیں تݨ سڳدا۔ مظہر اقبال صاحب، گڈ، نائس، ویری نائس۔ طیب حسنین، میکوں 70 دفعہ جی نہ ݙے، میݙے واسطے ہکو اللہ کافی ہے۔ سئیں، میں جو ہر کہیں کوں آکھی وداں، میکوں ہکو خدا کافی ہے۔ ٻہوں زبردست ڳالھ کیتی نے سئیں کہ او آہدن کہ میکوں جی شی نہ آکھو، میݙی مدد نہ کرو، میں خوددار آدمی ہاں، میݙے واسطے صرف اللہ دی ذات کافی ہے۔ طاہر ندیم صاحب، وعلیکم السلام۔ رفیق علی صاحب، بیوٹیفل وائس۔ سئیں وسدے رسدے رہو، اللہ پاک تہاکوں خوش و خرم رکھے۔ ٻہوں خوب، کمال سئیں، پیر مرشد غوث شاہ گیلانی صاحب ہوݨی، میں ممنون و مشکور ہاں سئیں۔ تے میں ہیݨا ہاں، میݙی ڳالھ نہ سݨ۔ میں ہیݨا ہاں، اللہ پاک نال مخاطب ہے۔ کوݨ سئیں؟ قربان کلاچی سئیں۔ کہ میں ہیݨا ہاں، میݙی ڳالھ نہ سݨ۔ ذاکر جہانگیر عباس مگسی صاحب، ویلکم۔ رفیق علی سئیں، ماشاءاللہ۔ میں ہیݨا ہاں، میݙی ڳالھ نہ سݨ، کہیں اپݨی ڳالھ دی کاوڑ کر۔ اوندے بوٹ کریندی اے پالش کیوں؟ ایندی بالغ ٻال دی کاوڑ کر۔ جیندے پتر کوں غربت مار گھتئے، اوں ماء بدحال دی کاوڑ کر۔ تے جیندی دھی نئیں پرنی ݙاج دلیوں، اوں گھر کنگال دی کاوڑ کر۔ یا کاوڑ کر اوں ہیݨے دی، جیکوں گھر اچ آ کے کٹ ویندن۔ ہر رات غریب دی غیرت کوں تیݙے پالتو کتے لٹ ویندن۔ یار، اس لیول دی پوئٹری جیڑھی کہ میں تساں دوستاں واسطے کٹھی کر کے گھن آنداں۔ طاہر ندیم صاحب آہدا پئے، واہ واہ۔ ملک عابد صاحب، وعلیکم السلام۔ حنین طیب صاحب آہدے پن، ٻہوں خوبصورت۔ وسدے رسدے رہو سئیں۔ اساں نہ پھر ہیں، ساکوں ویندا کر۔ اساں نہ پھر ہیں، ساکوں ویندا کر۔ تیݙے نال کھیڑائے نے کیا کیتئی؟ تیݙی مسجد نال جو مندر دا بر میچ کھڑائے نے کیا کیتئی؟ تے دولت دی دھونس تے قدمیں وچ سجدے کروائے نے کیا کیتئی؟ تے جیندے پیار دے وچ قرآن بݨائی، اوندا خون وہائے نے کیا کیتئی؟ تے تیݙی مسجد نال جو مندر دا بر میچ کھڑائے نے کیا کیتئی؟ تے جئیں سانگ تے چڑھ قرآن سݨائے، اوں سر شبیر دا کیا کیتئی؟ ہے مونجھ اڄاں وچ کربل دے، اصغر دے کھیر دا کیا کیتئی؟ اختر سراݨی صاحب ہوݨیں کوئی غزل سانجھ کیتی ہے سئیں۔ میں کوشت کرینداں کہ اوکوں شامل پروگرام کراں۔ ول واپسی آوݨ دا او وعدہ نسی کیتا، اے وی سچ ہے جو محبت توں وی توبہ نسی کیتا۔ کیا سمجھوں جو ول ول او تکیندا ریہے میں دو، کیا سمجھوں جو ول ول تکیندا ریہے میں دو، ہتھ یار ملاوݨ جو گوارا نسی کیتا۔ تاں اڳوں آہدے سئیں، ہتھ جوڑ اوکوں آہدا ریہاں، رات تاں رہ پو۔ میں منتاں کیتن، ترلے کیتن، پرواہ نسی کیتا۔ حیران تہوں ہاں، نہ لڑے ہیں نہ بھڑے ہیں، چپ چاپ نکھڑ ڳئے، کوئی تماشا نسی کیتا۔ میں نال حیا شاید اوکوں راس کائنا ہا، میں بات سݨائیم، اڄ تئیں او پرواہ نسی کیتا۔ سئیں کمال دی سانجھ کیتی ہے سئیں ارسلان قیصر خاکی صاحب نے۔ عابد حسین آہدا پئے سئیں بسم اللہ۔ حبیب اللہ صاحب، سلام قبول کریسو مرشد، وعلیکم السلام۔ وسدے رسدے رہو۔ طاہر ندیم، ماشاءاللہ ٻہوں خوبصورت پروگرام ہوندے سئیں۔ جیوو پئے بھرا، تساں سارے ساݙے وسیب دا ماݨ ہیوے۔ ملک فیاض عزیز جگ صاحب پروگرام وچ چرکے آئن اڄ۔ قیصر آباد بلوال صاحب، کمال سر، آج تو ہمارا استاد۔ محمد نواز عاصم، کیا سانجھ کیتن ہے سئیں۔ بہت خوبصورت پروگرام ہوندے سئیں۔ واہ واہ سئیں۔ عاصم ملغانی صاحب بسم اللہ۔ ملک فیاض جیگ صاحب وعلیکم السلام۔ سارے سنگت داد ݙیندی ٻیٹھی ہے سئیں۔ تاں کوئی فرمائش ہے تاں تساں ساکوں ضرور کرو تاکہ اساں تہاݙی فرمائش کوں کروں پورا۔ تاں ݙیکھ سہی، چار لائناں ٻئیاں سݨسو۔ اللہ پاک نال مخاطب ہے قربان کلاچی سئیں۔ آہدا پئے ݙیکھ سہی اپݨے رزق دی تقسیم دو، جیڑھا پیلھوں وچیندا ہے اوکوں کیا ݙتئی؟ ہائے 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 ہائے۔ یار ایجھی کمال دا جھیڑا، ہوج دا جھیڑا، جیڑھا قربان کلاچی سئیں اللہ سئیں نال لائے، ایہو جیہا جھیڑا کہیں نئیں لایا۔ کہ ݙیکھ سہی رزق دی اپݨی تقسیم دو، جیڑھا پیلھوں وچیندا ہے اوکوں کیا ݙتئی؟ جیکوں فٹ پاتھ تے نیندر آ ویندی ہے، اوندے حصے دا مخمل کتھاں چا ݙتئی؟ تے جھیڑا تیݙا جو شیطان دے نال تھئے، اوکوں امکاں ݙیوا ساݙے ڳل پا ݙتئی۔ تیݙے راہ تے اساں سر دے سودے کیتے، دھڑ کتھاہیں تے سر کوں کتھائیں چا ݙتئی۔ ذوالقرنین سکندر، ساݙا مٹھا بھرا پٹی بلندے توں پروگرام وچ لنگھ ڳئے۔ لیاقت علی سئیں، خان صاحب جند جیوی، وسدے رسدے رہو سئیں۔ سلمان عباس صاحب ٻہوں اچھا لکھدن سئیں، وسدے رسدے رہو سئیں۔ شالا کجھ نہ تھیوے، شالا تتی واہ نہ لڳے۔ تے نت کر کے نیت صفا منگی کر، غمخوار سئیں ہوݨاں دا قطعہ سئیں۔ نت کر کے نیت صفا منگی کر، رد تھیوے جݙݨ ولا منگی کر۔ توڑے پتر جوان ہن دشمن دے، شالا سہرے پئن دعا منگی کر۔ اختر سراݨی صاحب پچھدے پئن سئیں، تساں کیڑھی جاہ تے ہیوے سئیں؟ بندہ ناچیز دا گھر فتح پور، ضلع لیہ، تحصیل کروڑ اچ ہے سئیں۔ تھل دا واسی ہاں، فتح پور دے نال ہی گاؤں ہے ساݙا، 243 ٹی ڈی اے، بندہ ناچیز اتھاں رہندا ہے۔ تاں تساں شاید مظفر گڑھ توں ہیوے، تاں صادق سراݨی صاحب دے اگر تساں رشتہ دار ہیوے تاں او میݙے ٻہوں اچھے دوست ہن۔ ساݙے کول لیے ایز ایم ایس بڑا عرصہ او کم کریندے رہ ڳئن۔ تے میں صحت دے شعبے دے نال رکھداں تعلق، تے میݙی کوئی نوکری شوکری ہے تے میں اوندے وچ رہنداں اکثر مصروف۔ تے میں وی پونداں تھک ایویں ٻہہ ٻہہ کے اٹھوݨا۔ تاں اوندے در تے ملاں یا قرآن دا قاری ونڄے، اکھیں نوٹ کے ونڄے، بھانویں جتنی واری ونڄے۔ واہ واہ تے واہ واہ۔ یار ہک قطعہ میکوں ٻیا یاد آندا پئے سئیں۔ سر چٹے مونجھ دا، سر چٹے مونجھ دا، ودی اوویں لوی اے۔ سر چٹے مونجھ دا، ودی اوویں لوی اے۔ اللہ دا جو گھر ہا، جتی کیویں چوی اے۔ اللہ دا جو گھر ہا، جتی کیویں چوی اے۔ ماء دے حوالے دے نال ݙوہڑا، سر طارق صاحب کا کوئی شعر سݨا ݙیو سئیں۔ کہ طارق صاحب ہوݨیں نے آکھیا کہ میکوں پیر فریدا پھل لکھ ݙے، ݙینہہ لہݨ توں پہلے ول آوے۔ میں اکھیں نوٹ کے ٻاہندی ہاں، میݙے ٻہݨ توں پہلے ول آوے۔ تے ݙر لڳدا ہے بھاݨے بھک تے ہن، بھک ڈھاݨ توں پہلے ول آوے۔ تے متاں طارق جٹیاں ݙے گھنن، ہنج واہݨ توں پہلے ول آوے۔ میں ݙیہدا پیاں کہ متاں طارق سئیں ہوݨاں دا لکھا ہویا ساکوں کوئی کلام مل پووے تاں اساں تہاکوں سݨوا ݙیوں۔ تاں کوشش تاں کریندے پئے ہیں، لیکن میݙی نظر دے وچ طارق صاحب ہوݨاں دی کوئی غزل نہیں آندی پئی، کیونکہ میں کوشش کرینداں کہ کجھ چیزاں لکھ گھناں، کیونکہ استاد الشعراء دے کلام ہوندن تاں کتھائیں خدانخواستہ۔ طارق سئیں دی ݙوہڑے، غزل، نظم ہے سئیں، غزل ہے بڑی پیاری جی۔ میں خود لیہ، ڈاکٹر یحییٰ، میڈیکل کالج میں پڑھاتا ہوں۔ شاہد ریاض سراݨی اب ایم ایس ہے لیہ دا۔ سئیں بسم اللہ، وسدے رسدے رہو۔ سر میں ہک فارماسیوٹیکل کمپنی دے وچ سیل آفیسر ہاں۔ لیہ میݙی جاب ہے، صبح لیہ ہوسوں۔ تساں ان باکس اچ آسو، ساݙا نمبر گھنسو، صبح انشاءاللہ ملسوں، گپاں لیسوں، چاہ پیسوں گجر دی تے حال حویلا کریسوں سئیں۔ میں طارق سئیں ہوݨاں دی غزل دی فرمائش پوری کر گھناں۔ ارسلان کاکی صاحب دی کوئی نظم سݨاؤ۔ مرشد، میں انہاں دے کلام توں زیادہ واقف کوئناں۔ اقبال سوکڑی صاحب دے شعر سݨاوݨ دی فرمائش ہے سئیں کہ تیݙیاں اکھیں اڳے ٻہوں کجھ ہن، پا سرمہ سحر انگیز نہ کر، ایہو آکھا من میݙا چن قاتل، میݙے سامݨے کاتیاں تیز نہ کر، تے تیݙے عین شباب دی تاب نمی، اتوں ناز قیامت خیز نہ کر، متاں رشک توں مر اقبال ونڄے، کہیں غیر کوں سجدہ ریز نہ کر۔ طارق سئیں دی غزل، کیویں ڈھول قبر تے آ ڳئیں، کیݙی منزل کر تے آ ڳئیں، لوندھیں سکدیں در تے آ ڳئیں، وارث سر دا سر تے آ ڳئیں، ہݨیں یاد کریندی پئی ہم، وعدے یاد ݙیویندی پئی ہم، کیوں آکھاں مقسوم اچ پھیرن، بخت بریاں ککروں ٻیرن، سئیں لڄپال جو پاتے پیرن، وقت نو وقت اے ڳالھیں ڈھیرن۔ طارق صاحب آہدے، توں وی ڈھیر اٻالا ہوسیں، بس ہݨ ونڄݨ والا ہوسیں، تیکوں ڈھول رکیندی نمی، نہ ونڄ نہ گھتیندی نمی، ݙر تے ڳالھ کریندی نمی، ڈھیر سوال مریندی نمی، جݙاں ولیں قبر تے جانی، میݙے کیتے بندے آݨی۔ ہائے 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 ہائے۔ یار طارق صاحب کہیں تھیوݨے سئیں۔ تے جݙاں ولیں قبر تے جانی، میݙے کیتے بندے آݨی، پر ہک ڳالھ ہے جندڑی جیویں، میں اپݨے کن سیساں کیویں، سوئی وی آݨیں، کن وی سیویں، ہاسا کیتم رنج نہ تھیویں۔ آکھیم ݙیکھاں سئیں کیا آہدن، میݙے کن کوئی بندیاں دے ݙاہدن، تے ایجھی ہوندی ایں کیوں تھیندی، جے کوئی میݙی ڳالھ منیندی، امڑی میݙی خود میݙے کن سیندی، چنڄ گھن ویندی جاں پرنیندی، کنے پا نئیں ݙٹھے وٹے، دل بندیاں دے وہم نہ سٹے۔ طارق صاحب آہدے، نادی ناد وڄاوݨ والے، ݙینہہ محشر دا آوݨ والے، خالق کرسی لاوݨ والے، وقت تے بخت جڳاوݨ والے، طارق نامنظور کریں، قدمیں کولوں دور نہ کریں۔ وسدے رسدے رہو سئیں، پروگرام دا ویلا تقریباً پڄ ڳئے۔ آخر دے اتے ہک نکا جیݙا سنیہا ہے، جیڑھا کہ گھدی ڳئے کرو، او ایہو ہے کہ پیار کرو، پیار امر ہے، محبت پیار کرݨ دی شئے ہے۔ ذوالفقار سومرا صاحب ساݙے واسطے ڈھیر سارے دل بھیڄن، اساں ممنون مشکور ہیں۔ بندے ناچیز دی اتنی اوقات نہیں، جتنی لوگ ساکوں محبت ݙیندن۔ ساݙا پسندیدہ شاعر حاتم بلوچ دا کوئی شعر سݨا ݙیو سئیں۔ سر، میݙے کولوں ایں ویلے ذہن دے وچ وی حاتم صاحب دا کلام ایہو جیہا کوئی نہیں، اور نہ ہی میݙے کولوں کوئی لکھا ہویا پیا ہے، ورنہ میں بھراواں کوں سݨوا ݙیواں۔ لیکن نیکسٹ پروگرام دے وچ میں اختر سورانی صاحب دی نذر حاتم بلوچ صاحب دی نظم ضرور پیش کریساں، تے انشاءاللہ پیش کریساں۔ محمد عمران، محمد عمران کنگ سعودی عرب توں، واہ واہ تے واہ واہ۔ وسدے رسدے رہو، جیوو پئے شالا۔ پردیس اچ جیڑھے بھرا رہندے پئن، اللہ پاک تہاکوں خوش و خرم رکھے۔ اللہ پاک تہاݙے رزق اچ وسعت عطا فرماوے، سوکھی روزی ݙیوے، شالا کجھ نہ تھیوے، تتی وا نہ لڳے، ٻوہڑ جیݙے تھیوو، ہزاراں سال جیوو، او تک جیوو جے تک تہاݙی دل آکھے۔ تاں مارکا پیار کرݨ دی شئے ہے، نفرت کرݨ دی شئے نئیں۔ ایں معاشرے کوں نفرت دی بھینٹ چاڑھ کے اپݨی زندگی کوں جہنم نہ بݨاؤ۔ لوگاں دیاں خطائیں معاف کر ݙیو۔ لوگ ٻہوں چھوٹی ذہنیت دے ہن۔ مہربانی سئیں عاصم ملغانی صاحب، وسدے رسدے رہو۔ تاں پیار کرو، ایندے وچ بقا ہے۔ نفرت، دھوکہ دہی، اے کائے شئے نئیں۔ کوڑ مر ویندے۔ غمخوار آکھئی، کوڑ کوں چھت دی دھروکڑی ہے، چھت مکسی کوڑ وی مک ویسی۔ کوڑ ایہو کجھ ہے۔ خدا رسول دا ناں ہیوے۔ نہ ساݙا دین اسلام ساکوں کوڑ دی اجازت ݙیندے، نہ ٹھڳی دی اجازت ݙیندے، نہ دھوکے دی اجازت ݙیندے۔ بس اے ساݙے ذاتی مفادات ہن جیندی بھینٹ اساں چڑھے ودے ہیں، تے اساں دنیا کوں سمجھی ودے ہیں بس کہ جیویں ایندے وچ اساں رہݨا ہے۔ اتھاں 2500 سال زندگی آئی، تاں ہی موت تے ہک ݙینہہ بعد ہی اللہ روح واپس گھن گھنے توں مالک ہے۔ اے بدمعاشی کائنی، اے کہیں دے وس کائنی کہ تساں ٻہوں دیر جیسو، تساں وسدے رسدے رہسو۔ اے زندگی ہے، اے ڈھلدے پچھاویں، دھمی ایݙے، ݙوپہریں ایݙے، دیگر ایݙے تے ݙینہہ لتھے زندگی مک ویندی ہے۔ یقین کرو کہ اساں 45 سال دے تھئے ٻیٹھے سے، ایویں معلوم تھیندے کہ ݙینہہ ابھردا پیا ہئی تاں اساں ٻال ہاسے، ݙینہہ کانے تے ہئی تاں اساں وݙے سارے ہاسے، ݙینہہ ݙوپہراں تے ہئی تاں اساں جوان ہاسے، ہݨ پیشی تھی ڳئی ہے۔ بس ہݨ دیگر تے ݙینہہ لہݨ آلا ہے۔ ایہو کوئی زندگی ہے؟ خدا دا ناں ہیوے، لڑائیاں بھڑائیاں جھڳڑاں توں ایں معاشرے کوں پاک کرو۔ اللہ بھاویں وسدے رسدے رہو۔ اپݨے میزبان عباس سیواڳ کوں ݙیسو اجازت۔ ہکو کم کیتا کرو، پروگرام تہاکوں بھاݨا ہووے، ایکوں شیئر کر چھوڑا کرو تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ایں پروگرام کوں ݙیکھن۔ میݙا ذریعہ معاش اے نئیں۔ طارق بلوچ، وعلیکم السلام چاچا، وسدے رسدے رہو سئیں۔ میݙا ذریعہ معاش فیس بک، یوٹیوب نئیں۔ اے میں ماء ٻولی دے رہے پروگرام کرینا، کیونکہ میں ماء ٻولی نال پیار کرینا۔ میں ماء ٻولی دی ترویج واسطے، ایندی وسعت واسطے، ماء ٻولی کوں پوری دنیا اچ پہنچاوݨ سانگے اے پروگرام کرینا۔ ایندے اچ تساں میݙی مدد کیتی کرو، ایکوں شیئر کر چھوڑو کرو۔ میݙے ہک لاکھ فالوور ہن، میکوں ٻئے فالوور نئیں چاہیدے۔ جیڑھے ٹپیکل سرائیکی ٻولݨ آلے ہن، سرائیکی سݨݨ آلے ہن، سرائیکی سمجھݨ آلے ہن، او اساݙے پیج کوں فالو وی کرن، ساݙے پروگرام کوں شیئر وی کیتا کرن۔ تاں کیونکہ او ماء ٻولی نال پیار کرݨا اے فطرت ہے ہر انسان دی، کہ اوندی خواہش ہوندی ہے کہ مدر لینگویج، کیونکہ ماء ٻولی بیسیکلی اوہا ہے جیڑھی جھولی دی توں سکھی، تیݙی ماء دی جھولی توں سکھی۔ اللہ اللہ توں، جیوے ٻچڑا میݙا توں۔ سئیں، اے جیڑھیاں لولیاں گھن کے اساں پلے ہیں، اساں وݙے تھئے ہیں، اے ساݙے تے ماء ٻولی دا قرض ہے، جیڑھا اساں چکیندے ودے ہیں تے اپݨی ماء ٻولی دے موئے ہوئے لفظاں کوں جیویندے ودے ہیں تے کوشت کریندے ودے ہیں کہ دنیا دے وچ ساکوں ساݙی پہچاݨ ملی ونڄے، ساکوں ساݙا صوبہ ملے۔ اساں تھوڑے جتی کوئی نہ، اساں 7 کروڑ ہیں۔ اگر 7 کروڑ بندے کوں اوندا حق نہ ملے تے ناانصافی۔ جیویں سندھیاں کوں سندھ ملے، جیویں بلوچاں کوں بلوچستان ملے، جیویں پٹھاݨاں کوں خیبر پختونخوا ملے، ایویں آلی کار اساں وی حق بجانب ہیں کہ ساکوں وی ساݙی سنڄاݨ ݙتی ونڄے۔ اساں کہیں کوں اتھوں کڈھݨا نئیں چاہندے۔ اساں جو پچھلے 75، 77 سال جو پنجاب اچ راہندے پئے ہیں، کیا ساکوں کہیں پنجابی کڈھ چھوڑے؟ نہ نہ، ساݙا کوئی لسانی تعصب نئیں، کہیں نال کوئی جھڳڑا نئیں، کہیں نال کوئی فساد نئیں۔ جیویں اساں ہݨ تک پنجاب اچ راہندے رہ ڳئے ہیں، ایویں آلی کار اگر اے سرائیکستان اچ راہسن پئے، اے ساݙے اوویں بھرا ہن، اساں انہاں دے بھرا ہیں۔ ساݙا کوئی جھڳڑا نئیں، کوئی اختلاف نئیں۔ تاں لیکن ایں نہ آکھن ساکوں، جیویں آفتاب اقبال پروگرام اچ آہدا ٻیٹھا کہ سرائیکی کوئی زبان نئیں، اے پنجابی زبان دا ہک لہجہ ہے۔ میکوں اللہ دی قسم دلی ݙکھ تھئے۔ میں آواز بلند کیتی ہے، چند سرائیکی دے لوگ ہن جنہاں نے آواز بلند کیتی ہے۔ اتنے بڑے اینکر دے خلاف زبان استعمال کرݨا، اساں تاں اُٹھ دے منہ زیرے جتنے وی کائنے، جتنا او وݙا ناں ہے، لیکن وت وی اساں آواز بلند کیتی ہے کہ 9500 سال توں جیڑھی ساݙی درگت بݨی ہے، اساں خوش ہیں۔ ساݙے تے کوئی ترس نہ کھاوے، چخے تھیوے۔ اساں اچھوت چنڳے ہیں، اساں اچھوت چنڳے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔